ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྐྱབས་རྗེ་དགའ་ལྡན་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་102་པའི་ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་སྐྱོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཡང་སྲིད་དི་ཏེ་ནེ་ཡབ་དང་ཡུམ་མི་ཅི་མོལ་དུག་ཞུ་ཁན་བོ་ཁེ་རེ་ན་ང་ལ་དྭགས་སི་སྐད་དི་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་མདུན་ལ་བོར་ཨིན་སམ། ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་བོད་སྐད་དི་ན་མོལ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་སྔ་ནེ་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ན་ལ་དྭགས་པ་མང་པོའི་ཏེ་བོ་མོལ་ཏེ་དུག་པིན། ལ་དྭགས་སྐད་དི་ན་ཅིག་སྒྱུར་རེ་སལ་ཞུ་ཁན་ཅིག་ཨི་ཟུག་ཅིག་ཐོང་ཅུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་སུ་སང་སྒྱུར་ར་མ་ཐོང་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་དེ་རིང་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་སྙན་ལམ་མ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཅི་མོལ་དུག། ཡབ་དང་ཡུམ་མི་ཅི་མོལ་དུག་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ང་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་མདུན་ལ་བོར་ཨིན་སམ། ཀ་ས་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡབ་ཀྱི་མཚན་ལ་ཏེ་ནེ་འཇིགས་བྱེད་སྐྱབས་ཞུ་ཡི་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་རེ་ན་བོད་ན་སྐྱོད་ཁན་ཨིན་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་བོད་ག་རུ་ཨིན་ནོག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ཁེ་རེ་ན་རྫ་ཆུ་ཁར་ཟེར་ས་ན་ཨིན་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་རྫ་ཆུ་ཁར་ཟེར་ཁན་བོ་མ་ན་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནང་ནའང་ཏེ་ནེ་སྐབས་ཤི་སྡེ་བ་ཟེར་ས་ན་ནི་ཁོང་འཁྲུངས་ས་ཨིན་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་རུ་ཁེ་རེ་ན་རྗེ་མ་ཕམ་པའི་འཁྲུངས་ས་དང་ཨ་ནི་རྫ་པ་རིན་པོ་ཆེའི་འཁྲུངས་སའང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ན་ཨིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་2007་ལ་ཏེ་ནེ་ཁོང་རྒྱ་གར་ལ་སྐྱོད་པིན་མོལ་ལེ་ནོག། རྒྱ་གར་ལ་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་སུ་ཇ་སློབ་གྲྭ་ཏེ་ནེ་ལོ་4་ཏེ་ནེ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་པིན་ཞུ་ནོག། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཤེ་ལ་གུ་ལ་ལོ་1་གི་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་བཞུགས་པིན་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཡུམ་གྱི་ཅི་མོལ་ལེ་ནོག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་གི་ཨ་བ་ལེ་ཁེ་རེ་ན་ཁམས་མ་ཁམས་ཟེར་ས་ན་ཨིན་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ལེ་ཁེ་རེ་ན་སྟོད་མངའ་རིས་ན་ཨིན་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་རུ་བོད་ལ་བཞུགས་ས་ན་ཁོང་ངི་མཚན་ལ་ཏེ་ནེ་ཀརྨ་བཟོ་པ་ཞུ་ཡི་ཞུ་ནོག་ཡ། ཏེ་ནེ་བོད་ན་ཏེ་ནེ་ནེ་པཱལ་ལ་སྐྱོད། ནེ་པཱལ་ལ་ཁེ་རེ་ན་ཁོང་ངི་མཚན་ལ་ཏེ་ནེ་པདྨ་བཟང་པོ་ཞུ་ཡིན་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་ཙམ་ཞིག་སློབ་སྦྱོང་མེད་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ནེ་པཱལ་ལ་བཞུགས་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐུ་གཟུགས་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ནད་པ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་མོལ་ལེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ནེ་པཱལ་ན་ཨ་རུ་རྒྱ་གར་ལ་ཏེ་ནེ་བེང་ལོར་ལ་སྐྱོད་པིན་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་བེང་ལོར་ལ་ལོ་ཁ་ཅིག་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཉིས་ཀ་ཐུག་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཉིས་ཀ་དྲི་བ་ཞིག་མཛད་དེ་ནོག་པ་ཡ་ལེ། ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེའི་ཡང་སྲིད་ཁྱེ་ཅག་ཉིས་ཀ་འཁྲུངས་སེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁྱེ་ཅག་ཉིས་ཀའི་སེམས་ནང་ཚོར་བ་སྐྱིད་ལོད་ག་ཟུག་ཤར་རག་ཞུ་བ་ན་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཉིས་ཀ་ལན་པོ་ཏེ་བོ་ཅིག་སལ་དུག་ཅུ། ཏེ་ནེ་མ་ཐད་པོ་ན་ཏེ་ནེ་ཧ་ལས་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨི་ཙོགས་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་སྲིད་ཅིག་ཁོང་ང་ལྟམས་སུ་བ་མ་ན་མ་སམ་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ཡབ་སྲས་ཏེ་བོ་མོལ་ལེ་ནོག་གི་ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ཉིན་ལམ་ཅིག་ཡང་མ་ན་མ་ཏང་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ཞིས་མར་ཡང་ན་རིན་པོ་ཆེ་ཡུམ་ཁེ་རེ་ན་ཨ་ནེ་ལེ་ཆོས་མཛད་མི་ཡོད་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་ཞག་དང་ཏེ་བོ་མོལ་ལེ་ནོག་གི་ཨི་ནོ་ནོ་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་དོ་སྣང་མཛད་དེ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཨི་ནོ་ནོ་ཡང་མ་ན་ཕྲུ་གུ་ཞན་མ་ན་ཡང་སོ་སེག་དུག་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཨི་ཙམ་ཅིག་དོ་སྣང་མ་ཅོས་པིན་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ། ཉི་མ་ཅིག་དོ་སྣང་ཅོ་བ་ན་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་གཟིམ་ཤག་པོ་ཁེ་རེ་ན་གཡས་པ་ངོས་པི་ཀ་མང་ཆེ་གཟིམས་དུག་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཙུ་བ་གཟིམས་སོང་། ཏེ་ནེ་བར་བར་ལ་ཙུ་བ་འགྲམ་སྟན་ཏང་སེ་ཡང་གཟིམས་དུག་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་འོ་དུ་ཡང་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་རེ་ན་ཏེ་ནེ་རྫོགས་ཆེན་ཉམས་ལེན་མཛད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ཆ་དུག་མོལ་ཁན་བོ་མོལ་ལེ་ལོག་ཏིག་ན་ཏེ་བོ་ཨིན་ཆ་དུག་ཟེར་ཁན་བོ་ཁོང་ཡབ་བིས་ཏེ་ནེ་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ནོ་ནོ་ཆུང་ངུན་ཙ་ན་ཨ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ཟེར་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་རང་ཙམ་ཞིག་དོ་སྣང་མེད་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་མོལ་ཁན་བོ་ཁེ་རེ་ན་ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་རྫོགས་ཆེན་ནི་ཉམས་ལེན་མཛད་ཁན་ཅིག་ཨིན་མོལ་ལེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་ཅིག་ཁེ་རེ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངིས་ཏེ་ནེ་དགེ་འདུན་པ་ཁ་ཅིག་ཧ་ལེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་བྲིས་བསྣམས་སེ་ཏེ་ནེ་འོ་རིན་པོ་ཆེ་དགའ་ལྡན་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་སྲིད་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་སྐྱོད་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་སྐྱོད་ད་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་མོལ་ཁན་བོ་མ་ན་ཁ་སེ་ཨིན་ཁན་འོ་སམ་ཁན་བོ་ཡོངས་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་རིང་ངི་ཞག་པོ་ཁེ་རེ་ན་དམིགས་བསལ་ལེ་ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་སྲིད་པོ་ཏེ་ནེ་གདན་ས་ཁག་གི་ཏེ་ནེ་མཁན་པོའི་ཡང་སྲིད་ཡང་ན་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཚུགས་སའི་ཏེ་ནེ་མཁན་པོའི་ཡང་སྲིད་ཙོགས་མན་པ་ཧ་ལེ་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་དགའ་ལྡན་ཁྲི་ཐོག་102་པ་ ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་གསུང་ཆོས་མང་པོ་ཞུ་བ་མཛད་ཁན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཞུ་གི་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ཕྲེང་ཏེ་ནེ་མང་མེག་བསྣམས་སེ་དུག། ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཐོག་གོང་མའི་ཕྱག་ཕྲེང་བསྣམས་སེ་དུག། སྐྱོད་པ་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་དེ་ཕྱག་ཕྲེང་པོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ནོ་ནོ་ཨ་ཟུག་ཨ་སྟ་ད་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོ་ནོ་ནོ་ཆུང་ཙེས་ཏེ་ནེ་ཨི་ཕྲེང་ང་ངའི་ཨིན་ཟེར་ཅིག་ཅབ་ནེ་ན་ཙ་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ། དེ་ཕྱག་ཕྲེང་པོ་ཅབ་ནེ་ན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོའི་སེམས་པའི་ནང་མ་ན་ཨ་ན་ཟུག་གི་ད་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ངོས་འཛིན་མཛད་ཁན་ཨིན་ནོག་པ། དེ་ཀ་སྣ་ནེ་མ་ན་ཁོའི་སེམས་པའི་ནང་མ་ན་མིག་གི་མཐོང་བ་ཅིག་སང་དུག་ངའི་ཨིན་ཟེར་ཁན་མ་ན་སེམས་ཡང་མ་ན་ཧ་ཅང་གི་ཐད་པོ་སོང་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་དེ་བོ་དྲི་བ་མཛད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ནམ་འཁྲུངས་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡབ་ཀྱི་དེ་བོ་མོལ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་2023་དེ་ནེ་ཕྱི་ཟླ་10་པའི་དེ་ནེ་ཚེས་11་ན་འཁྲུངས་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ད་ལོ་ནེ་དེ་ནེ་ལོ་2་ན་དེ་ནེ་ཟླ་7་སྐྱོད་ཅན་ཟེར་ན། དེ་ནེ་ཕ་མ་གཉིས་ཀའི་མ་ན་འགན་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དམིགས་བསལ་ལེ་དེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་ཅེས་སོ་མ་ཚང་མ་སང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ་ནག། དེ་རིང་ང་ཅང་གཉིས་ཀ་དེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་སྲིད་འཁྲུངས་སེ་ནོག། སྐྱོད་པ་དེ་ནེ་ང་ཅང་གཉིས་ཀ་སྟབས་ཅོས་སེ་འགྲུལ་ཅ་ན་ཕོ་སོ་ཅོས་སེ་འགྲུལ་ན་དེ་ནེ་ང་ཅང་གཉིས་ཀ་མ་འགྲིག་པ་ནོག་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡང་སྲིད་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནེ་ལ་དྭགས་ལ་དགོན་པ་གཉིས་ཡོད་ཀྱག་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནེ་དགོན་པའི་བླ་མ་དབུ་ཆོས་དང་མཉམ་པོ་བསྟུན་ནེ་གྲབས་ཅོས་སེ་དེ་ནེ་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་བཀའ་སྒྲུབ་ཅ་ན་དེ་ནེ་ཡང་སྲིད་རིན་པོ་ཆེ་སློབ་སྦྱོང་མཐར་འཁྱོལ་བའི་ཨ་ནི་སལ་གོས་ཤ་པོ་ནི་ཕ་མ་གཉིས་ན་དེ་ནེ་དགོན་པ་གཉིས་ཀའི་ཁག་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་བོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་སྟབས་བསྟུན་ནེ་དེ་ནེ་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ཅིག་དེ་ནེ་མཛད་འཕྲིན་པོ་དེ་ནེ་སྐུ་ཐོག་གོང་མ་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་དར་ཞིང་རྒྱས་ཤིག་ཟེར་ནེ་སྨོན་ལམ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ང་འདི་ཀ་ཁྱེར་ན་བརྙན་ཐུང་པོ་མཚམས་བོར་རིན། སྐྱོད་པ་དེ་ནེ་ཨི་བརྙན་ཐུང་པོའི་ནང་དེ་ནེ་ཆད་པ་ལྷག་པ་ནོར་བ་དེ་ནེ་ཙམ་ཅིག་སོང་སེ་ན་དེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་ཞུ་ཅན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྙིང་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇུ་ལེ།